Insa Kirisiti, izi nampizanga viavi marari. Nisi hulu naru niaraka ndraka Insa Kirisiti, reu naletri. Satria nisi viavi narari, izi nidusu liu mangaraka fanzava. Namangu izi nangaraka fanzava, isaka tangatini mwaka 12, izi mangaraka fanzava fonga. Izi manzari mangaraka fanzava satria izi marari, izi mandeha ni dukutera. Izi marari, vola nazi ziabi lemba. Tsisi kabaru meti. Satria izi narari nandeha ni dukutera, tsisi raha neti. Lera ni izi naharengi kabaru mikasiki Insa. Izi nandeha tani misi hulu maru rengi. Izi nangala simbu nazi napakani ani Insa, izi afarani Insa eu, nangala simbu nazi napakani ani Insa. Izi nivulanga: izika za angala lamba nakahi ti, alaiku apakaku ani anazi, zahu mbu hu zanga. Satria izi boka teu, kafa nangala simbu fa napaka anazi, izi nanzari zanga liu nazi, izi zanga naharengi nivadiki nengi nazi, izi tsi nidusu ka liu nazi, izi zanga. Fo Insa, izi naharengi nguvu nazi nafaka. Izi nituliki, izi nivadiki ndraka izi nangutani. Azovi ro hulu nipaka taminakahi? Hoi izi. Basi ro mianatra, ampianatra nazi, reu mana fundi nazi, reu nangabara izi: Nanginu ata anao mivulanga karaha io? Amba azovi ro hulu nipaka aminao, nanginu ata anao mivulanga karaha ti? Ndraka etu, nisi hulu maru teu, anareu hulu maru, hulu maru tu nipaka tanao, ke anao, nanginu anao mivulanga karaha io? Insa izi nitsakaraka hulu nipaka aminazi. Satria viavi marari izi nikufahamu. Izi nahatsiaru vulanga ingi, izi nantsambutru anviti ni Insa. Ndraka izi nangoruhuru. Ndraka izi natahutru. Izi nangabara Insa vulanga. Raha vulanga nao, hoi izi, vulanga ankitingi, raha mila vulanga nao, izi nangabara Insa. Safe, Insa nangabara tsaki viavi io: Anao zanga, anao zio naivanga, mana anao kuamini. Safe anao zio zanga, anao naivanga, mandehana tsara, anao fo zanga, anao tsisi raha vua anao.